Гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва Зизикрин хуьруьн юкьван школадиз ва зи суьгьбетчини я школадин директор, тежрибалу педагог Магомедова Маният Ахедовна. Маният вах, къе-пака школадиз хъфидай йикъар алукьзава, школада кӀвалахар физвай чаз аквазва. Гьихьтин кӀвалахар авунва, вуч планрик кума ва сад лагьай сентябрдалди и кӀвалахар ийиз куьн агакьдани? Заз чиз, заз чизвай чун агакьдайди я. Конечно же, чна гьазурвал ийидайди я. Аялар чна хъсен михьи чкайриз кьабулдайди я. Кабинетар чи школадин уже ремонт авуна куьтягьна вири, коридорар ама ширяди. Гьабурни акваргъалди, са пудкъалди куьтягь тачна. А пищеблокдин еке ремонт физва, капитальный ремонт я. Гьана са тӀимил гила первый сентябрдалди гьамани куьтягьун лазим я. Гьа кӀвалах ава, вилик квай кӀвалах чи. Иер булах квез акуна жеда чи гьаятда. Гьам чи директор тир, чи девирда 80 лагьай йисара школадин муаллим тир, тежрибалу муаллим тир лезги чӀалан. Гьам рагьметдиз фейилахъди, гьадан хизандин патай чаз и школадиз ихьтин булах тебрикнава. Гьахьтин кӀвалахарни чи хуьруьн инсанри ийизва, гьам аялриз ихьтин пример я жеда, гьам заз чиз ихьтин воспитаниедизни зурба къимет я гузвай чна. ГьакӀ чи диде-бубайри къвез чпи куьмекар гана, ширер яйдалай, асунар ийидалай. Чпивай жеди ширер къачуна, чпивай жеди, гьахьтин куьмекар вири жуьреба-жуьре гана, ина кӀвалах арадиз акъудзава школадин. Маният вах, чаз малум хьайивал, куьн и хуьруьн школа дяведин вилик квай йисара эцигнавай корпусарни ава, гвена гьадахъ гилигъуна, иниз гьелбетда гзаф харжияр кӀанзава, куьне куьрелди хьиз лагьана, но гьикӀ ятӀани харжияр авачиз са кӀвалахни жезвач, ширер, крезар язва. Ахпа квез хъсан пищеблок кардик кутазва. Школада гьикьван аялар авазва? 130 аял авазва исятда, къенин йикъалди. Средняя школани я. Ахпа язни я чи корпусар, 39 лагьай йисуз пуд класс ава чаз. Ибуру чпи чи хуьруьн халкьди чпи эцигнавай чкаяр тир. Чи хуьруьн халкь гьахьтин тарих авай халкь я ман, гьабуру чпи гзаф рикӀин зегьмет чӀугуна гьахьтин кӀвалахар акъуднавайди арадиз. Ахпа гилигнавайди я 60 лагьай йисара са шумуд класс. А и еке, ина и корпус уже ирид класс аваз акалнавай тир 82 лагьай йисуз. Гила и 39 лагьай йисуз эцигнавай чкайра, гьелбетда, гьана авай дакӀарар, гьана авай рикӀинар, гьана авай полар, гьабур дегишариз самбар пул кӀанзава. Ну, яваш-явашди чна дакӀарар дегишарнава. Гила яваш-яваш гьа муькуь аламайбурни дегишарда. Гьа гьакӀ полдизни чаз чи администрацияди гуьзчивилик квайди я. Гьа яваш-явашди, вири санал, конечно, жедач, вири санал жеди туш, кӀвалера жезвай туш, амукьрай ман школада. Школани гьа гьакӀа чна акъудзава арадиз, мад квез аквазва гьакӀа, вири авазва, пис авач. Ну, бес 39 лагьай йисариз килигайлахъди, мад бес гьабуру дегишна кӀанзава, гьа шейэрни авазва. Маният вах, школадин тадаракдалди таъминвал гьикӀ я? Классар, классриз вичи лазим тир комплектар, гьа шейэрал таъмин яни школа? Гьа кӀвалахдизни са тӀимил чаз кӀанзавай ганитӀа ихьтин, гьикӀ тир, куьмекар ганитӀа хъсен тир чаз, дуьз лагьайтӀа, чаз кьве интерактивный доска ава, им кьве класс ава лагьай гаф я. Чаз хъсен компьютерар авазва, чаз 22 компьютер ава. Ну, эскибурни кван кьве, дуьз лагьайтӀа. ТахьайтӀа цӀийи хъсен компьютерарни ава, интернет авазва. Ну, амай чаз кабинетар зи рикӀик квай ма хьанитӀа, хъсен русский языкдин кабинет кӀанди, физикадин кабинетдиз са тӀимил вичин жуьреди, фад лягьтанвай туш, гьадаз герек тир гьахьтин оборудование, хим кабинетда авач чаз. Гьахьтин кӀвалахар чаз хьанитӀа кӀайиди, полностью кабинетар садни авач чаз, хтанитӀа кӀайиди гьахьтин кабинетар. Ктабар, учебникар, гьабуралди гьикӀ таъмин я? Ктабар чаз гьукуматди гузвай ктабарни ава, но чӀехи пай къачунални аватзава, бес жезвач чаз гьукуматди гузвай ктабар, бес жезвач. Ихьтин кӀвалахни хьанва чаз, чи первый этап ФГОС лугьузвай, ам вводить авурлахъди чаз хьана муьжуьд аял аваз. А гила гуьгъуьниз къвезвай аялар хьанва къад-къад аялар авайбур. А чаз гьукуматди гузва гила только гьа муьжуьд ктабар ма, муьжуьд комплект ктаб. ГьакӀ хьайилахъди къвезвай аялриз, амукьай аялриз бес жедайвал жезвач. Гьа кар чаз са тӀимил четинвал акъвазнава. Маният Ахедовна, виликдай и хуьре гзаф агьалияр авай тир, аялар гзаф хазвай тир, школадин гзаф жезвай тир. Ну, эхиримжи девирдин акунар, лишанар гьахьтинбур я тӀимил жезва. ЯтӀани истемишунар, федеральный, государственный куьне рикӀел гъайи стандартралди, истемишунар векъи хьанва, мумкинвилер, хъсан къулайвилер тешкилна кӀанзава школайра. Чаз куьне лагьана кӀанзава, куь педколлектив, муаллимралди гьикӀ таъмин я, хуьруьз къвезвани паталай специалистар ва абур авани квез бес кьадар? Школада муаллимар чи бес кьадарди авазва. Чи хуьруьн муаллимар я, чи основной вири чи хуьруьн муаллимар я. Физикадин муаллим чаз авач, рагьметдиз фейила кьулухъ чи къвалалай къунши хуьряй къвез хъфизва гьа муаллим. Амай муаллимар чаз авазвайди. Хъсе чпи тежриба авай муаллимар я, чпи хъсерузди тарс хьайитӀани, чпи чирвал хьайитӀани, къалурзавайди я. ЦӀини ЕГЭ сдаватнавайди я, са двойкани авачиз. ГьакӀ шаз чаз са двойка хьана, аялдиз аттестат тахьана. ТахьайтӀа, в основном чаз ахьтин ЕГЭ-йрай двойкаярни жезвач, чпи сдаватзавайди я, аялрихъ къиметар авайди я. ГьакӀ хьайила ахьтин заз чиз мад гьакӀ финини лугьузва, что муаллимди кӀвалахзава, муаллимдиз вичиз чирвал ава, зегьмет чӀугвазва. Куь хъсан тежрибалу муаллимар, хъсан ученикар, гьабурун тӀварар кьуна кӀанзава. Муаллимар сад тӀвар кьуна, сад тежеди хьиз авач, муаллимар вирида зегьмет чӀугвазвай муаллимар я, гила им хъсейди, ам писди лугьуз жедач, завай лугьуз жеда, цӀи математикадин муаллим Яралиев Хайрудин муаллим я, русский язык ганвай учительница Алисултанова Адмира учительница. Гьабуру ингье зегьмет чӀугуна, чаз са двойкани хьанвач. И гаф ингье и жуьреда лагьайтӀа жеда. ТахьайтӀа завай и муаллим туна а муаллим лугьуз жезвач. Чухсагъул хьуй, вири муаллимар зегьмет чӀугвазвайди я. Золотой медаль къачурди чи авайди я, Рамазанова Къизай. Хъсерузди гьа аялди куьтягьна, нархозни куьтягьна, красный дипломдал, чаз ихьтин гзаф абур хквезвайди я. ГьакӀ чаз авайди я ахьтин аялар. Гуьлмагомедов Гаджикъадир, гьада абур хтайди я чаз, что хороший математик, на олимпиаду ездил в Германию. Гьахьтин гафарни чаз хкведа, чаз арада чарар, чи аялар фейи чкайрай чаз чухсагъулдин чарар хквезвайди я. ГьакӀ хьайила чун шад я кардал. Чухсагъул, эхиримжи суал. И школадиз цӀийи кӀелунин йисав эгечӀдалди квек къурху кутазвай, агакь тийизвай кӀвалахар амазмани? Ну, гьелелиг авач. Зи рикӀик исятда квай ахьтин ам авач, заз чиз чун агакьда, Аллагьди куьмекдал чун агакьвалзава. ЦӀийи кӀелунин йисаз аквазвай гьазурвал ахтармишиз чун мад КӀварчагъ дередин кьве школада хьана. КӀварчагърин Майидин Караханован тӀварунихъ галай школада директор Камалдин Абдулмежидов ремонтрин, ширер ягъунин, киреждай асунрин кӀвалахар акьалтӀарнава. НуцӀуьгърин хуьруьн школада са жерге кӀвалахар вилик кума. Ина классрин кӀвалер туькӀуьрнаватӀани, школадин корпусрин коридорар гьеле къайдадиз гъиз агакьнавач. Школадин директорди хиве кьурвал, сад лагьай сентябрдиз вири школа аялар ва муаллимар кьабулиз гьазур жеда. Йикъан ахтармишунрин нетижада чавай инанмишвилелди лугьуз жеда: КӀварчагъ дередин школайрин аялар цӀийи кӀелунин йисан сад лагьай сентябрдиз михьи, экуь ва цӀийи хъувунвай классри ва кабинетри къаршиламишда.